Bann kamarad, bonswar. Alor, mo pe set up enn nouvo telefonn la. E mo pe instal Juice lor telefonn la. Mo siper sirpri. Ti enn kamarad ti dir mwa sa at some point, me mo ti dir sirman li tronpe, ou swa ki ete. Mo montre zot ki Juice pe demann mwa, MCB Juice la, Mauritius Commercial Bank. Ki bann linformasion, koumadir, Mauritius Commercial Bank pe demann mwa pou mo reset up Juice lor sa nouvo telefonn la. Nou fek pe lager pou zistwar SIM card, ena enn group ki finn fer enn mari bon travay, ki inn anpes sa, inn al met kes lakour tou, pou ki nou pa bizin pran foto, tousala, donn nou biometric data pou nou reanrezistre nou SIM card. Be, MCB ki pe fer avek nou sa kout la? Parski, get sa. Ah, mo flash on. Identity verification required. Bien, bon, korek. Sa se mo nouvo telefonn, mo fek pran. Li pe dir mwa start verification. Si mo enn Morisien, pran foto of mo national identity card, ok, pa enn problem. Si mo pa Morisien, mo paspor. Apre, li dir be ready to take a selfie. Selman, le pir dedan, se pa zistwar be ready to take a selfie. Se ki li pe fors nou consent pou donn, sipa ki Jumio collecting. I consent to Jumio, sipa ki Jumio, collecting, processing and sharing, and sharing my personal information, which may include biometric data, as set out in its privacy notice. Savedir, labank MCB, Mauritius Commercial Bank, pou mo kapav servi so app, Juice, ki bien useful, hein, mo bien kontan servi app la, li bien pratik pou servi sa app la. Aster la, atraver labank MCB, li pe expoz mo bann done, mo bann done biometrik a enn konpagni ki apel Jumio. I consent to Jumio collecting, processing and sharing mo informasion personel. Me ki ete sa? Which may include biometric data. Me ki, enn zafer kouma labank, pourtan labank MCB, li ena enn ase bonn repitasion. Enn zafer kouma labank pe dir mwa, pe expoz mo bann done koumsa, e mo bizin consent to that pou servi so app. This makes no sense. This makes no sense. Mo espere ki kikenn dan labank MCB pe get sa video la. Tag bann dimoun MCB ladan. Tag bann responsab de labank MCB ladan. Partaz sa video la. Parski li pa make sense ki atraver enn app de labank, nou pe bizin otoriz ki enn third party pran nou bann done ki kapav inklir done biometrik e share sa bann done la avek God knows who. This makes no sense at all. Mo remontre zot ki li pe dir la. Labank pa kapav, li pa make sense. This is a violation de nou privacy ki labank Commercial Bank pe fer, ki li pe fors nou consent to Jumio collecting, processing and sharing nou personal information pou nou rant lor Juice. Which, e to pa kapav click lor start si to pa consent. Be, sorry, this is not happening. Close sa. La, zot pou trouve ke se le app de Juice, hein. Le app de Juice ki la, se kan nou fer sa. Li demann mwa sa, la, mo bizin met mo mobile number. Kan mo met mo mobile number, li avoy mwa enn OTP, enn kod ki mo servi lor la. Kikenn pe dir mwa, "The bank subcontracted app development through Jumio." I don't care. I don't care. Mo pa pe donn mo personal information. Sipa ki konpagni ki mo pa kone, ki lor la pe dir mwa ki mo pe consent ki li partaz sa avek other people. It makes no sense. E la, mo poz sa telefonn la enn segonn, la, donn mwa enn segonn avek zot. Mo fek trouv enn post dan lazourne, ti saba zordi, ki enn kamarad inn share. Mo rod sa post la, mo krwar Shakil ki ti share sa. Mo rod sa post la, enn kout mo montre zot lor mo kamera la, hein. Ki inn mete enn post dorizinn. Mo fek trouv sa pandan saba dan lazourne, mo dir kan saba fini, mo bizin partaz sa, parski li pa make sense. Si mo pa trouv li la, just too bad. Let's scroll, c'était 17 heures de temps de cela, voilà. And... Ah, sorry, mo'nn poz telefon la, 2 segonn. Voilà, get sa ki sa post la pe dir. E se enn kamarad Shakil ki'nn partaz sa. La, mo'nn al lor post inisial ki pe dir ki, "I reinstalled Juice today." I reinstalled Juice today. Anfin, li reinstall Juice lor so nouvo mobile. Parey kouma mwa sorti mo pe fer la, hein. Kan li'nn fini met OTP ek biometric identification, I was given full access to a third party's account. I mean full access. Savedir sa dimoun la, kan li'nn install Juice lor so nouvo telefon e ki li'nn met so kod ek so bann zafer ek so biometric, li'nn gagn akse enn lot dimoun so account. E li ti kav servi tou kas ki ena ladan. Li'nn report sa a MC, ça c'était hier à 19h59 PM. Aujourd'hui, on est le 8 février. Et là, il est 21h43, écoute-moi là, hein. 8 février, 21h43. Ça, c'était yesterday at, ça veut dire vendredi, février, le 7 à 19h59 PM. Ça veut dire 1h, presque 1h de l'après-midi. Li'nn report sa, donc, vendredi à 7h du matin. E bann la inn dir bizin atann supervisors a 9 er, e zot inn apel li at 11 er 30 san donn li okenn explikasion valid. Donk, li montre ki, sa ki li pe dir, "Just goes to show how safe your savings are with the Mauritius Commercial Bank." Donk, finalman, li retrouv li avek enn deactivated Juice account. Mo pa konn dimoun la, hein, se enn kamarad ki'nn partaz sa. E se enn kamarad Shakil ki'nn partaz sa, ki mwa mo pe, voilà, se kamarad Shakil la, inn partaz sa. Reinstall Juice, la mwa mo'nn al direk lor dimoun la so post. Ok? Alor, li pa make sense. Li pa make sense, mo fer enn apel a sa bann dimoun ki travay dan, Shakil is watching. Hello, man. E mersi to'nn share sa post la, parski li extrememan inportan ki dimoun kone ki kapav arive avek zot bann zafer online, avek zot bann kont. Alor, mo fer enn apel irzan a la MCB, regle sa problem la. E si zot anvi dimoun kontign servi Juice, pa dir nou some contract avek, sepa ki, a, donn nou personal information a sepa ki Jumio, Mio ki pou dir nou ki pou share avek bann lezot parties. It does not make sense. E I'm not going to subscribe to that. Ok, mem si bizin revinn an aryer, ouswa si bizin sanz labank, ava bizin sanz labank. Parski ce n'est pas acceptable. Ok? Nou pa kapav donn lager pou pa bizin donn selfie pou fer SIM card, pou reanrezistre SIM card. Aster labank pe vinn dir nou donn selfie, sa kout la. E the system has been working very well without all this, tou sa letan la. Hein? Kan mo, Juice avan, pou li demann mwa kiksoz, Juice demann pou mo set up enn account, Juice ti demann mwa, ti avoy mwa enn SMS lor mo nimero telefon, e, two factor authentication, li marse. Apre, Juice, sak fwa mo bizin fer enn peyman, li ti pe demann mwa mo ID de online ki personn, okenn lezot dimoun pa kone. E it worked. It worked that way. Mo pa bizin donn okenn selfie pou mo reinstall Juice lor mo telefon. E that makes zero sense at all. Alor, pa kone, bann dimoun ki ena kik linformasion kot nou kapav raport sa bann otorite, mo ti pou kontan raport sa, parski sa se enn violation de nou privacy. Ok, nou pa kapav enn la. Me ki pase par latet sa bann dimoun la? Ki pase? Anplan zot met sa gran gran soz ki mo bizin consent pou donn sepa ki Jumio pou li kolek mo informasion, inklian biometric data, e mo bizin consent ki li partaz sa osi? What the heck? Pa make sense. Pa make sense. Get a grip, you guys. Get a grip. E kikenn pe dir mwa, ok. Mersi, man. Mersi, Jerry. Twa osi. Donk, vwala. Mo espere sa video la ariv dan lezorey de bann exekitif dan sa labank la e dan lezorey dezotorite osi, parski li pa make sense ditou ki nou pe bizin, nou pe oblize pou servi MCB, so nou pe oblize consent ki nou donn done, inklian biometric data, e ki nou bizin consent ki sa konpagni ki nou pa kone la, li donn sa third parties, li pa make sense, ki donn li permision share. Li ki ete, pena lalwa, pa kone mwa, anti-privacy, koumsi anti-violation of privacy dan sa pei la. Pena sa bann lalwa la. What the heck? Anyway, mersi inn ekout mwa, partaz sa video la an mas, parski nou bizin avoy sa mesaz la kler e net a sa labank la. Mersi bann kamarad, bonn sware.